ܐܚܘܢܘ̈ܬܝ ܘܚܬܘ̈ܬܝ، ܒܕܐܗܐ ܝܘܡܐ ܕܝܠܗ ܗܘܝܐ ܚܕܒܫܒܐ ܕܚܡܫܐ ܡܢ ܒܬܪ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܘܐܠܗܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܡܪܥܝܬܐ ܕܟܘܪܣܝܐ ܓܘ ܣܬܘܟܗܘܠܡ، ܡܢܕܪܫ ܟܠܢ ܡܩܪܘܒܐ ܝܘܚ ܚܘܒܐ ܘܛܝܒܘܬܐ ܩܐ ܐܠܗܐ، ܩܕ ܗܘ ܒܛܝܒܘܬܗ، ܒܫܦܩܬ ܕܝܗ، ܒܢܥܡܬ ܕܝܗ ܩܡ ܗܝܪܢ ܕܐܢܐ ܪ̈ܙܐ ܐܠܗܝ̈ܐ ܩܕ ܦܝܫܝ ܡܘܟܡܠܐ ܒܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ، ܕܗܘܝ ܚܘܣܝܐ ܘܫܒܩܐ ܕܓܢܗ̈ܐ ܘܚܛܝܬ̈ܐ ܕܟܠ ܚܕ ܡܢܢ، ܕܝܘܚ ܓܡܝܥ̈ܐ ܐܕܝܘܡ ܩܕ ܫܩܠܚ ܠܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܒܪܘܢܗ ܝܚܝܕܝܐ ܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܩܕܡܐܝܬ ܒܥܝܢ ܡܩܪܒܢ ܒܣܡܬܐ ܕܪܫܐ ܩܐ ܐܒܗ̈ܐ، ܚܙܡܢ̈ܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܥܢܝܕ̈ܐ، ܕܐܕܝܘܡ ܡܘܕܟܪܐ ܠܢ ܓܘ ܪܙܐ. ܒܛܠܒܐ ܝܘܚ ܒܙܒܘܢܘܬܢ ܕܡܪܝܐ ܦܚܠ ܠܗܘܢ ܓܢܗ̈ܐ ܘܚܛܝܬ̈ܝܗܝ، ܘܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܩܘܠ̈ܐ ܫܪܝܪ̈ܐ ܒܐܬܝܬܗ ܬܪܝܢܝܬܐ ܕܡܢ ܓܘܐ ܕܫܡܝܐ، ܘܕܝܗܒܠ ܐܢܝ ܚܝ̈ܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܟܠ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܐܘܦ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܝܘܡܐ ܕܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܠܕܝܢܐ ܕܡܝ̈ܬܐ ܘܠܚܝ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܡܫܚܕܬܐ ܝܢ ܐܘܢܓܠܝܘܢ، ܩܐ ܕܐܢܝ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܗܘܘ ܗܕܝܪ̈ܐ، ܫܡܝܥ ܠܘܟܘܢ ܕܝܗܘܐ ܡܢ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܝܘܚܢܢ. ܘܐܝܟ ܕܪܒܐ ܓܗ̈ܐ ܡܘܢܗܪܐ ܝܘܚ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܩܕ ܝܘܚܢܢ ܝܗܘܐ ܗܘ ܬܠܡܝܕܐ ܙܥܘܪܐ، ܗܘ ܙܥܘܪܐ، ܐܝܢܝ ܕܡܪܢ ܟܐ ܡܚܒ ܗܘܐ ܠܗ، ܘܝܗܘܐ ܒܫܢ̈ܐ ܒܘܫ ܙܥܘܪܐ ܡܢ ܟܠܗ رسل ܐܚܪ̈ܢܐ، ܡܢ ܫܠܝܚ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ. ܗܘ ܐܕܝܘܡ ܐܝܡܢ ܒܩܪܝܐ ܝܘܚ ܗܘܐ ܝܗܘܐ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܕܝܗ، ܝܥܢܝ إنجيل ܕܝܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܦܪܝܫܐܝܬ ܓܘ ܩܦܠܐܘܢ ܕ21، ܝܠܗ ܗܘ ܩܦܠܐܘܢ ܝܢ ܗܘ إصحاح ܐܚܪܝܐ ܩܕ ܝܘܚܢܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܢܕܪܫ ܡܪܢ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܓܢܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܗ ܥܠ ܝܡܐ ܕܛܝܒܪܝܘܣ، ܘܒܕܐܗܐ ܦܨܠܐ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܓܢܗ. ܐܝܟ ܕܟܠܘܟܘܢ ܒܝܕܥܝܐ ܝܬܘܢ، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܩܝܡ ܠܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ، ܡܨܝ ܗܘܐ ܗܪ immediately، directly ܐܣܩ ܗܘܐ ܠܫܡܝܐ. ܐܠܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܦܝܫܐ ܝܠܗ 40 ܝܘܡܢ̈ܐ ܥܠ ܦܬܐ ܕܐܪܥܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܩܝܡܐ ܝܠܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܐܝܟܐ ܝܠܗ؟ ܠܐ ܝܘܚ ܒܝܕܥܝܐ، ܐܝܢܐ ܗܘܝܐ ܝܠܗ ܥܡ ܬܠܡܝ̈ܕܐ. ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܗܐ ܩܕܡܝܬܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܢܗ، ܗܪ ܒܝܘܡܐ ܕܩܝܡܬܐ، ܥܨܪܬܐ ܒܕܗܘ ܝܘܡܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܬܡܢܝܐ ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܢܕܪܫ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܩܕ ܐܝܡܢ ܬܐܘܡܐ ܠܐ ܝܗܘܐ ܥܡܗ. ܘܓܗ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܡܢܕܪܫ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ. ܘܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܩܕ ܝܘܚܢܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܕ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܪܢ ܩܡ ܡܚܙܐ ܠܗ ܓܢܗ، ܐܝܢܐ ܐܝܐ ܓܗܐ ܠܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ. ܣܒܒ ܬܪܝ ܓܗ̈ܐ، ܬܠܬܐ ܓܗ̈ܐ ܡܪܢ ܡܘܚܙܝܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܝܗܘܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܡܪܢ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܠܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ، ܐܠܐ ܓܘ ܓܠܝܠܐ، الجليل، ܥܠ ܝܡܐ ܕܛܝܒܪܝܘܣ. ܝܡܐ ܕܛܝܒܪܝܘܣ ܝܠܗ ܛܒܪܝܐ. ܚܕܟܡܐ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܢܐ ܚܝܫܐ ܠܐܘܪܫܠܡ ܚܙܝܐ ܝܢܐ ܗܝ ܝܡܬܐ، ܝܥܢܝ ܦܝܫܐ ܩܪܝܬܐ ܝܡܐ ܕܓܠܝܠܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ ܝܘܚܢܢ، ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܩܕ ܡܢ ܒܬܪ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܬܠܡܝ̈ܕܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܚܕܐ ܬܚܡܢܬܐ ܪܒܐ ܦܪܝܫܬܐ، ܡܘܕܝ ܒܬ ܗܘܐ fate ܕܝܗ، مصير ܕܝܗ، ܡܘ ܒܬ ܗܘܐ ܦܠܛܐ ܕܐܗܐ ܫܘܠܐ ܕܗܘܡܢ ܠܗܘܢ ܒܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܠܐ ܪܘܚܐ ܠܐ ܝܢܐ ܩܘܒܠܐ، ܗܠܐ ܓܘ ܫܟܘܬܐ ܝܢܐ، ܗܠܐ ܓܘ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܝܢܐ، ܗܠܐ ܓܘ ܙܕܘܥܬܐ ܝܢܐ. ممكن ܝܠܗ ܩܕ ܗܕܝܐ ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܕ ܝܗܘܐ ܓܘ ܝܡܐ، ܚܝܫܐ ܝܗܘܐ ܠ الجليل، ܠܝܡܐ ܕܛܝܒܪܝܘܣ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܐܘܪܫܠܡ، ممكن ܝܗܘܐ ܡܢ ܙܕܘܥܬܐ. ܟܠ ܕܐܟܝ ܕܗܘܝܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܡܘܚܙܝܐ ܠܗ ܓܢܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܩܐ ܫܒܥܐ ܓܢܬ̈ܐ. ܘܐܢܝ ܫܒܥܐ ܓܢܬ̈ܐ ܒܬ ܚܙܚ ܐܢ ܓܫܩܚ ܐܠܗ ܚܕ ܚܕ ܡܢܗ. ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܝܗܘܐ ܗܘ ܐܢܫܐ ܩܕܡܝܐ ܕܩܕ ܣܪܒ ܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ. ܗܘ ܐܢܫܐ ܩܕܡܝܐ ܩܕ deny ܥܒܕ ܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܟܦܪ ܠܗ ܒܡܫܝܚܐ، ܝܗܘܐ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ. ܬܐܘܡܐ ܝܗܘܐ ܐܡܝܪܗ ܩܕ ܐܢܐ ܐܢ ܠܐ ܡܚܢ ܐܝܕܝ ܒܕܦܢܐ ܘܓܘ ܐܝܕܬ̈ܐ، ܠܐ ܗܡܢܢ ܩܕ ܩܝܡܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܘܚܪܬܐ ܡܘܚܙܐ ܠܗ ܓܢܗ ܡܢܕܪܫ ܩܐ ܡܢܝ؟ ܩܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܙܒܕܝ. ܒܢܘܢ̈ܐ ܕܙܒܕܝ ܕܝܠܗ ܝܡܗ ܒܐܬܝܐ، ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܒܥܝܢ ܐܢܝ ܒܢܘܢ̈ܝ ܚܕ ܝܬܒܝ ܡܢ ܝܡܝܢܘܟ، ܚܕ ܡܢ ܣܡܠܘܟ ܓܘ ܡܠܟܘܬܘܟ. ܘܐܚܪ̈ܢܐ، ܘܩܐ ܢܬܢܝܐܝܠ، ܢܬܢܝܐܝܠ ܙܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܡܘ ܡܨܝܐ ܡܢ ܢܨܪܬ ܩܐܡ ܚܕ ܐܢܫܐ ܨܦܝܝ؟ ܐܢܐ ܓܢܬ̈ܐ، ܫܒܥܐ ܓܢܬ̈ܐ ܕܡܫܝܚܐ ܡܚܙܘܝܐ ܝܠܗ ܓܢܗ ܩܐ ܕܝܗ، ܟܠܗ ܝܗܘܐ ܓܘ شكوك، ܟܠܗ ܝܗܘܐ ܓܘ doubts، ܟܠܗ ܝܗܘܐ ܓܘ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܦܪ̈ܝܫܐ ܒܚܝܬܐ ܕܡܪܢ، ܘܗܪ ܒܕܗܝ ܥܕܢܐ ܙܐ ܐܘܦ ܡܢ ܩܝܡܬܗ ܡܢ ܓܘ ܕܡܝ̈ܬܐ. ܐܝܢܐ ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ، ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܩܕܝܫܐ، ܣܒܒ ܩܐ ܕܐܢܐ ܓܢܬ̈ܐ ܓܘܒܝܐ ܝܗܘܐ، ܩܕ ܒܬ ܗܘܝ ܗܘܘ ܐܝܙܓܕ̈ܐ، ܒܬ ܗܘܝ ܗܘܘ سفراء، ܒܬ ܗܘܝ ܗܘܘ ambassadors ܓܘ ܕܘܢܝܐ ܟܠܗ، ܩܕ ܒܬ ܡܟܪܙܝ ܗܘܘ ܫܡܗ ܩܕܝܫܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܘܦ ܐܢ ܐܢܝ ܣܪܒ ܠܗܘܢ ܩܐ ܕܝܗ، ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܓܘ ܬܚܡܢܝܬ̈ܐ ܘܠܐ ܝܗܘܘ ܗܡܘܢܐ ܒܝܗ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܗܠܐ ܝܗܘܐ ܥܡܗ، ܣܒܒ ܩܘܘܠܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܕܝܗ ܩܕ ܒܬ ܝܗܒܠ ܠܗܘܢ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܫܪܝ ܦܪܡܘܝܐ ܠܟܬܒܐ، ܘܗܝ ܥܕܢܐ ܒܬ ܫܪܝ ܗܡܙܘܡܐ ܗܡܙܡܢ̈ܐ ܕܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܡܘܕܝ ܥܒܝܕܐ ܝܗܘܐ. ܐܢ ܐܬܚ ܓܫܩܚ ܐܕܝܘܡ، ܐܝܡܢ ܕܝܘܚܢܢ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܐܗܐ ܚܙܝܬܐ، ܐܗܐ ܟܬܒܬܐ ܕܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܪܒܐ ܦܪܝܫܬܐ ܝܠܗ. ܒܬ ܚܙܚ ܡܢܕܪܫ ܩܕ ܝܠܗ ܫܡܥܘܢ ܘܐܢܝ ܓܢܬ̈ܐ ܦܠܝܛܐ ܝܢܐ ܩܕ ܨܝܕܝ ܢܘܢ̈ܐ. ܩܨܬ ܝܠܗ ܟܠܗ ܓܘ ܨܝܕܐ. ܩܨܬ ܝܠܗ ܟܪܘܙܘܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܒܢܝܬܐ ܝܠܗ ܥܠ ܬܠܬܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ: ܨܝܕܐ، ܢܘܢ̈ܐ، ܘܓܡܝ. ܬܠܬܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܕܝܘܡ ܝܢܐ ܓܘ ܝܡܐ ܕܛܒܪܝܐ، ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܚܝܫܐ ܝܢܐ ܩܕ ܨܝܕܝ. ܒܠܝܠܐ ܒܐܡܪܐ ܟܠܗ ܕܠܝܠܐ ܠܐ ܨܝܕ ܠܗܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ. ܠܝܠܐ ܗܡܫܐ ܟܐ ܪܡܙ، indicate، ܟܐ ܥܒܕ ܠܛܠܘܡܝܐ، ܠܙܠܘܡܝܐ، ܘܠܚܫܟܐ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ. ܟܠܗ ܕܐܗܐ ܠܝܠܐ ܚܕ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܢܐ ܨܝܕܐ. ܐܝܢܐ ܒܐܡܪܐ ܩܕܡܬܐ ܓܠܕܐ ܒܨܦܪܐ، ܐܝܟ ܕܟܐ ܐܡܪܝ ܐܚܘܢܘ̈ܬܢ ܣܘܪ̈ܝܝܐ ܒܨܦܪܘ، ܘܐܝܢܐ ܒܘܫ ܕܘܙ ܝܠܗ ܡܢ ܟܠܢ ܐܚܢܢ، ܕܗܠ ܐܕܝܐ ܒܬ ܐܡܪܝ ܩܐ tomorrow، ܝܢ ܐܝܡܘܪܘܢ ܒܬ ܐܡܪܝ ܬܡܠ، ܘܩܐ ܬܡܠ، ܬܡܠ ܝܠܗ ܬܡܠ. ܐܝܢܐ ܒܨܦܪܐ ܩܕܡܬܐ ܓܠܕܐ، ܡܪܢ ܒܐܡܪܐ ܟܠܝܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܝܡܐ. ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܗܘܫܘܟܘܢ ܗܘܐ ܐܠܝ. ܡܪܢ ܟܠܝܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܝܡܐ. ܘܡܘܕܝ ܗܘܡܙܡ ܠܗ ܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܗ، ممكن ܝܗܘܐ ܚܕ 20 ܡܬܪ̈ܐ ܪܚܩܐ ܓܘ ܓܡܝ ܐܢܝ. ܐܢܝ ܠܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܝܐ ܡܢܝ ܝܠܗ. ܣܒܒ ܝܠܗ 20 ܡܬܪ̈ܐ ܙܘܕܐ ܒܨܘܪܐ ܪܚܩܐ ܡܢܗ. ممكن ܩܡ ܥܝܢܝܗܝ ܥܒܕܘܗ ܠܗ ܩܕ ܠܐ ܝܕܥܝ ܠܗ. ܐܡܝܪܗ ܝܠ̈ܐ، ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܕ ܐܟܠܚ؟ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܩܡ ܩܪܝ ܠܗܘܢ. ܣܒܒ ܟܡܐ ܕܝܢܐ ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܕܝܠܗ ܐܣܝܪܐ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܗܘ ܝܠܗ ܙܥܘܪܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܗܘ ܝܠܗ ܦܫܝܛܐ، ܗܘ ܝܠܗ بسيط، ܗܘ ܝܠܗ ܚܕ simple ܐܢܫܐ. ܐܢ ܠܐ ܕܥܪܝܬܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܐܝܟ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ، ܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ، ܠܐ ܡܨܝܬܘܢ ܕܥܒܪܝܬܘܢ ܠܡܠܟܘܬܐ ܕܫܡܝܐ. ܩܡ ܩܪܝ ܠܗܘܢ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܣܒܒ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ education، ܣܒܒ ܠܝܬ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܝܘܠܦܢܐ. ܫܒܘܩ ܡܢ ܠܘܩܐ ܐܚܟܝ ܕܗܘ ܝܗܘܐ physician ܝܢ ܚܕ ܕܘܟܬܘܪ، ܐܚܪ̈ܢܐ ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܦܫܝ̈ܛܐ ܝܗܘܘ. ܐܡܝܪܘܢ ܩܐ ܕܝܗ ܠܐ ܡܪܢ، ܗܝܟ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܘܚ ܨܝܕܐ. ܚܙܝܡܘܢ، ܐܗܐ conversation، ܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܕܗܘܝܐ ܝܠܗ، ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܝܡܐ ܘܐܢܝ ܝܢܐ ܓܘ ܓܡܝ. ܐܝܢܐ ܐܢ ܓܫܩܚ ܩܐ ܛܘܦܣܐ ܓܘ ܠܘܩܐ، ܐܝܡܢ ܕܠܘܩܐ ܒܟܬܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܢ، ܩܦܠܐܘܢ ܕ5، ܒܬ ܚܙܚ ܩܕ ܡܪܢ ܝܠܗ ܓܘ ܓܡܝ. ܗܠܒܬ ܐܝܓܗ ܕܒܐܡܪܐ ܝܘܢ ܓܡܝ، ܠܐ ܦܪܡܝܬܘܢ ܝܠܝ ܚܫܒܝܬܘܢ ܐܢܐ ܓܡܝ̈ܐ ܕܐܙܠܝ ܩܐ ܦܢܠܢܕܐ ܘܐܙܠܝ ܩܐ ܕܢܡܪܟ، ܠܐ ܝܗܘܐ ܐܢ ܓܡܝ. ܝܥܢܝ، ܗܘ ܠܫܢܐ ܒܘܫ ܕܘܙ ܡܦܠܚܚ ܠܗ ܝܠܗ ܠܘܬܟܐ، ܝܢ ܝܠܗ قارب. ܣܒܒ ܓܘ ܕܗܝ ܥܕܢܐ ܕرسل، ܝܢ ܫܠܝܚ̈ܐ، ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܗܘܝ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܠܘܬܟܐ، ܝܥܢܝ ܗܘܝܐ ܗܘܐ ܚܕ 5 ܡܬܪ̈ܐ، 10 ܡܬܪ̈ܐ، ܗܘ ܐܢܫܐ ܒܘܫ ܙܢܓܝܢ، ܗܝܓܗ ܐܘܢ ܝܗܘܐ، ܘܫܡܥܘܢ ܝܗܘܐ، ܣܒܒ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܠܘܬܟܐ. So ܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܓܘ ܠܘܩܐ 5 ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܠܘܬܟܐ، ܓܘ قارب، ܓܘ ܕܗܝ boat، ܘܝܬܝܒܐ ܝܠܗ ܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܗ. ܝܠܗ ܓܘܝܗܝ، ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܗܠܐ ܝܠܗ ܓܘ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ. ܘܓܡܝ ܝܠܗ ܗܡܫܐ، ܝܢ ܗܝ ܠܘܬܟܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܥܕܬܐ. ܗܡܫܐ ܠܘܬܟܐ، ܐܝܡܢ ܕܗܡܙܡ ܡܬܝ ܝܢ ܡܪܩܘܣ ܝܢ ܠܘܩܐ ܝܢ ܝܘܚܢܢ، ܡܕܟܪ ܒܣ ܕܠܘܬܟܐ ܝܢ قارب، ܗܡܫܐ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܒܣ ܕܥܕܬܐ. ܓܘ ܠܘܩܐ، ܩܦܠܐܘܢ 5، ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܓܘ ܥܠܡܐ، ܝܠܗ ܓܘ ܥܕܬܐ، ܘܒܚܙܝܐ ܝܘܚ ܠܦ̈ܐ ܕܝܡܐ ܕܛܒܪܝܐ ܒܡܚܝܐ ܝܢܐ ܥܠ ܕܐܗܐ ܓܡܝ، ܥܠ ܕܐܗܐ ܠܘܬܟܐ. ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܥܡܝܗܝ، ܐܝܕܘܗܝ ܡܪܘܡܘܗ ܝܠܗ، ܡܫܠܘܝܘܗ ܝܠܗ ܦܘܚܐ، ܡܫܠܘܝܐ ܝܠܗ ܦܘܚܐ، ܩܕ ܠܐ ܡܚܝ ܒܘܪ̈ܢܐ ܥܠ ܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܥܠ ܥܕܬܐ ܩܕܝܫܬܐ. ܐܕܝܘܡ ܙܐ ܐܦܢ ܡܫܝܚܐ ܒܟܠܝܐ ܝܠܗ ܠܡܪܙܐ ܕܝܡܐ، ܐܝܢܐ ܡܢܕܪܫ ܚܝܠܗ ܐܠܗܝܐ. ܘܗܠܒܬ ܐܝܡܢ ܝܗܘܐ ܡܫܝܚܐ ܓܘ ܠܘܩܐ ܗܡܙܘܡܐ ܝܠܗ، ܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܪܝܡܘܢ ܓܪ̈ܕܘܟܘܢ، ܡܢܕܪܫ ܒܨܝܕܐ ܝܢܐ ܢܘܢ̈ܐ. ܘܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܒܐܡܪܐ، ܗܝܓܗ ܠܘܬܟܐ ܡܚܠܝܬܐ، ܓܪܕܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܒܓܕܩܐ. ܛܘܦܣܐ ܝܗܘܐ، ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܝܗܘܐ ܓܘ ܥܠܡܐ ܡܟܪܘܙܐ، ܝܗܘܐ ܛܘܦܣܐ ܩܕ ܓܘ ܥܕܬܐ ܡܫܝܚܝܬܐ ܒܬ ܐܬܝ ܡܢ مذاهب ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܬ ܐܬܝ ܡܢ ܬܘܕܝ̈ܬܐ ܦܪ̈ܝܫܐ، ܒܬ ܐܬܝ ܐܢܫ̈ܐ ܒܬ ܗܡܢܝ ܒܡܫܝܚܐ، ܒܬ ܥܒܪܝ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܓܘ ܦܪܩܬܐ ܒܬ ܗܘܐ ܓܘܒܝܐ، ܣܒܒ ܟܠ ܚܕ ܡܢܗ ܠܐ ܟܠܐ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܩܡ ܠܗܘܢ ܪܒܐ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܓܘ ܦܠܓܐ ܕܚܝܝܗܝ ܣܪܘ ܠܗܘܢ ܩܐ ܡܫܝܚܐ، ܐܡܝܪܗܘܢ ܐܚܢܢ ܠܐ ܒܥܝܚ ܠܗ ܡܫܝܚܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܒܚܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ ܕܪܐ ܕ21، ܐܢ ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܝܢ ܥܕܬ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ ܝܢܐ، ܟܐ ܐܡܪܚ ܝܙܚ ܠܥܕܬܐ، ܟܐ ܩܪܒܚ ܩܘܪܒܢܐ، ܝܘܚ ܡܫܝܚܝ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܢ ܒܬ ܚܙܝܬܘܢ ܝܠܗܘܢ ܒܬ ܥܒܕܝ تعاطف ܡܢ ܝܗܘܕܝܘܬܐ، Judaism. ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܒܬ ܐܡܪܝ ܡܘ ܐܝܬ ܒܝܗ، ܠܐ ܐܘܦ ܐܢܝ ܠܕܗܘ ܐܠܗܐ ܕܐܚܢܢ ܒܣܓܕܐ ܝܘܚ، ܐܘܦ ܐܢܝ ܗܪ ܠܕܗܘ ܐܠܗܐ ܒܣܓܕܐ ܝܢܐ. ܝܢ ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ ܒܬ ܥܒܕܝ تعاطف ܡܢ ܡܫܠܡܢܘܬܐ، Islam. ܒܬ ܐܡܪܝ ܩܡܘܕܝ، ܠܐ ܐܘܦ ܐܢܝ ܗܪ ܗܘ ܐܠܗܐ ܒܣܓܕܐ ܝܢܐ، ܩܡܘ ܐܘܦ ܐܚܢܢ ܠܐ ܗܡܢܚ ܒܝܗ ܘܩܒܠܚ ܠܗܘܢ؟ ܐܢܝ ܝܢܐ ܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܒܬ ܦܝܫܝ ܦܘܠܛܐ ܡܢ ܒܕܪ، ܪܘܦܐ ܡܢ ܓܪܕܐ، ܣܒܒ ܠܐ ܟܠܝ ܠܗܘܢ ܓܘ ܗܝܡܢܘܬܐ ܫܪܝܪܬܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܒܢܝܐ ܠܗ ܥܕܬܗ. ܟܠ ܡܢܝ ܕܗܡܢ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܐܝܬ ܠܗ خلاص ܘܐܝܬ ܠܗ ܦܘܪܩܢܐ. ܐܚܟܝ ܐܢܝ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܩܕ ܥܒܕܚ تعاطف، ܐܚܢܢ ܐܝܟ ܒܪܢܫܐ ܒܬ ܩܒܠܚ ܠܗ، ܐܝܢܐ ܗܘ ܐܠܗܐ ܕܒܣܓܕܐ ܝܢܐ ܐܠܗ، ܝܗܘܕܝܘܬܐ ܗܠܒܬ ܐܠܗܐ ܕܝܢ ܝܠܗ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܒܣܪܒܐ ܝܢܐ ܠܡܫܝܚܐ، ܐܝܢܐ ܡܫܠܡܢܘܬܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐܠܗܐ ܕܐܚܢܢ ܟܐ ܣܓܕܚ ܠܗ، ܕܝܠܗ ܒܒܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܠܐ ܣܓܕܝ ܠܗ ܐܢܝ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܓܪܓ تعاطف ܠܐ ܥܒܕܚ ܡܢܗ، ܘܕܥܒܕ تعاطف ܡܢܗ ܐܝܟ ܕܐܢ ܒܣܪܒܐ ܝܠܗ ܩܐ ܡܫܝܚܐ ܒܓܢܗ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܡܫܝܚܐ ܡܢ ܥܠ ܡܪܙܐ ܕܝܡܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܕܪܝܡܘܢ ܝܠܗ ܓܪܕܘܟܘܢ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܠܘܬܟܐ. ܐܝܡܢ ܒܕܪܝܐ ܝܢܐ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܕܠܘܬܟܐ، ܒܐܡܪܐ ܒܨܝܕܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܢܘܢ̈ܐ. ܗܕܝܐ ܐܢܫܐ ܐܬܐ ܒܩܪ، ܩܡܘܕܝ، ܩܡܘܕܝ ܓܘ ܝܡܐ ܢܘܢ̈ܐ ܟܠܝ ܠܝܡܝܢܐ ܘܟܠܝ ܠܟܦܠܐ؟ ܡܘܕܝ ܗܘܐ ܐܗܐ ܕܡܫܝܚܐ ܐܡܝܪܗ ܕܪܝܡܘܢ ܝܠܗ ܓܪܕܘܟܘܢ ܡܢ، ܗܕܝܐ ܚܫܘܒܘܢ ܐܚܢܢ ܕܝܘܚ ܟܠܝܐ ܓܘ ܕܐܗܐ قارب، ܡܫܝܚܐ ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܕܪܝܡܘܢ ܝܠܗ ܡܢ ܝܡܝܢܐ، ܐܚܢܢ ܕܪܝ ܠܗ ܡܢ ܕܐܗܐ ܦܬܐ. ܩܡܘ ܢܘܢ̈ܐ ܐܚܟܝ ܬܡܘܚܐ ܝܢܐ، ܬܡܘ ܠܝܬܢ؟ ܩܡܘ، ܚܘ ܠܝܬܢ ܓܘ ܝܡܐ حدود. ܐܗܐ ܝܗܘܐ ܚܕ ܪܡܙܐ، ܝܗܘܐ ܚܕ metaphor ܩܪܝ ܠܗ، ܩܕ ܒܪܡܙܐ ܝܠܗ ܐܢܝ ܕܟܝ̈ܐ، ܐܢܝ أبرار، ܐܢܝ righteous people، ܐܢܝ ܕܟܝ̈ܐ ܓܘ ܐܬܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܠܡܪܙܐ، ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܢ ܫܡܝܐ ܩܕ ܥܒܕ ܕܝܢܘܢܐ. ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܫܩܠ ܥܕܬܗ ܩܕܝܫܬܐ. ܐܬܝܐ ܝܠܗ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܠܒܠ ܠܗܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܛܒ̈ܐ ܠܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܐܡܝܪܗ ܕܪܝܡܘܢ ܝܠܗ ܓܪܕܘܟܘܢ ܡܢ ܝܡܝܢܐ. ܝܡܝܢܝ ܐܡܪܐ ܒܬ ܐܡܪ ܬܝܡܘܢ ܝܐ ܒܪ̈ܝܟܐ ܕܒܒܝ، ܗܘܝܡܘܢ ܝܪ̈ܘܬܐ ܕܡܠܟܘܬܐ ܕܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܗܘܕܪܬܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. So ܒܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܗܕܝܐ ܐܝܬܢ ܚܕ difference، ܐܝܬܢ ܚܕ ܦܘܪܫܘܢܝܐ. ܗܝܓܗ ܐܚܪܬܐ ܠܐ ܐܡܝܪܗ ܕܪܝܡܘܢ ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܡܢ ܟܦܠܐ. ܐܝܢܐ ܐܕܝܘܡ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܕܪܝܡܘܢ ܝܠܗ ܡܢ ܝܡܝܢܘܟܘܢ. ܣܒܒ ܡܫܝܚܐ ܝܠܗ ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܝ ܛܘܦܣܐ ܒܝܗܒܐ ܐܬܝܬܗ ܩܕ ܒܬ ܦܝܫܝ ܐܚܟܝ أبرار ܡܢ ܝܡܝܢܐ ܒܬ ܦܝܫܝ ܡܘܣܩܐ ܠܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܐܡܪܐ ܐܝܡܢ ܒܕܪܝܐ ܝܢܐ ܓܪܕܐ ܡܢ ܝܡܝܢܐ، ܐܡܪܐ ܓܪܫ ܠܗܘܢ ܢܘܢ̈ܐ ܪܒܐ. ܘܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܚܕ number، ܒܝܗܒܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܝܢܐ، 153. ܘܒܟܠܗ ܕܐܗܐ ܐܡܪܐ ܗܝ ܓܪܕܐ ܠܐ ܓܕܩ ܠܗ. ܩܡܘܕܝ ܠܐܟܐ ܓܪܕܐ ܠܐ ܓܕܩ ܠܗ؟ ܣܒܒ ܠܐܟܐ ܥܕܬܐ ܝܠܗ ܛܘܦܣܐ ܕܓܪܕܐ، مثال ܕ net ܝܠܗ. ܠܐܟܐ ܥܕܬܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܕܘܟܝܬܐ، ܠܐܟܐ ܥܕܬܐ ܦܝܫܬܐ ܝܠܗ ܡܟܠܠܬܐ، ܠܐܟܐ ܥܕܬܐ ܒܬ ܫܩܠܐ ܫܘܒܚܐ ܕܝܗ، ܠܐܟܐ ܥܕܬܐ ܒܬ ܫܩܠܐ glory ܕܝܗ، ܩܕ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܫܩܠ ܠܗ ܐܝܟ ܚܕܐ ܟܠܬܐ ܩܐ ܕܝܗ، ܒܬ ܡܣܩ ܠܗ ܠܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܕܝܬܘܢ ܐܚܬܘܢ ܐܝܟ ܒܢܘܢ̈ܐ ܘܒܢܬ̈ܐ ܕܗܘܡܢܐ ܝܬܘܢ ܒܫܡܗ ܩܕܝܫܐ. ܝܗܒ ܠܗ ܡܢܝܢܐ ܕ153. 153. Well، ܡܢܕܪܫ ܐܘܦ ܐܗܐ ܡܢܝܢܐ ܝܠܗ ܚܕ metaphor. ܬܠܬܐ ܝܠܗ ܒܪܡܙܐ ܒܣ ܬܠܝܬܝܘܬܐ ܩܕܝܫܬܐ. ܟܠ ܡܢܝ ܕܗܘܡܢܐ ܝܠܗ ܒܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܬܠܬܐ. ܗܘ ܕܗܡܢ ܒܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ، ܘܐܠܗܐ ܝܕܥܚ ܠܗ ܟܝܢܐ ܕܝܗ ܬܠܬܐ ܩܢܘܡ̈ܐ ܝܠܗ ܒܚܕ ܟܝܢܐ، ܒܒܐ ܘܒܪܘܢܐ ܘܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. ܬܠܬܐ. 50 ܝܠܗ ܗܡܫܐ ܢܝܫܢܩܐ ܕܓܘ ܐܘܪܝܬܐ ܡܢ ܩܕܡ ܐܬܝܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܝܘܒܝܠ ܟܐ ܥܒܕܝ ܗܘܘ ܓܘ ܫܢܬܐ ܚܕܐ ܓܗܐ، ܝܘܒܝܠ 50 ܝܘܡܢ̈ܐ ܡܢ ܒܬܪ ܝܪܚܐ ܕ5 ܘ6، ܩܕ ܚܛ̈ܐ ܗܘܝ ܦܠܝܛ̈ܐ، ܚܕܘܬܐ ܝܗܘܐ ܕܚܨܕܐ ܝܗܘܐ. ܘ50 ܝܘܡܢ̈ܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܒܬܪ ܩܝܡܬܐ ܕܡܪܢ ܒܬ ܒܣܝܩܐ ܝܠܗ ܠܫܡܝܐ، ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܒܬ ܨܠܐ ܥܠ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܒܬ ܩܒܠܝ موهبة روح القدس. ܘܟܠ ܚܕ ܡܢܘܟܘܢ ܕܝܠܗ ܝܬܝܒܐ ܠܐܟܐ، ܩܒܝܠܐ ܝܠܗ ܗܝ ܡܘܗܒܬܐ، ܗܝ ܚܠܥܬ ܕܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ ܒܝܘܡܐ ܕܡܥܡܘܕܝܬܘܟܘܢ، ܘܟܡܐ ܕܩܪܒܢܝܬܘܢ ܠܡܫܝܚܐ، ܒܬ ܩܒܠܝܬܘܢ ܙܘܕܐ ܘܒܘܫ ܙܘܕܐ ܪܘܚܐ ܕܩܘܕܫܐ. 100 ܝܠܗ ܗܡܫܐ ܗܘ number ܩܕ ܚܙܝܬܘܢ ܡܫܝܚܐ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ، ܐܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܗܘܐ ܠܗ 100 ܥܪ̈ܒܐ، ܘܚܕ ܡܢܝܗܝ ܬܠܩ، ܠܐ ܫܒܩ ܠܗܘܢ 99 ܘܐܙܠ ܒܬܪ ܚܕ؟ 100 ܝܠܗ ܗܡܫܐ ܕܟܡܝܠܘܬܐ، ܣܒܒ ܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ ܒܬ ܗܘܝܐ كامل ܒܐܬܝܬܗ ܬܪܝܢܝܬܐ ܐܝܡܢ ܕܫܩܠ ܠܗ، ܒܬ ܗܘܝܐ كامل. ܗܝܟ ܚܕ ܒܪܢܫܐ ܡܢ ܓܘܗ ܠܐ ܦܐܫ ܬܠܝܩܐ، ܣܒܒ ܟܠܗ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܬ ܦܝܫܝ ܚܘܡܝ̈ܐ، ܒܬ ܦܝܫܝ ܢܛܝܪ̈ܐ. ܘܐܝܡܢ ܫܡܥܘܢ ܐܕܝܘܡ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܐܗܐ ܥܓܝܒܘܬܐ، ܓܪܫ ܠܗܘܢ ܐܢܝ ܢܘܢ̈ܐ، ܝܘܚܢܢ ܕܝܠܗ ܗܘ ܬܠܡܝܕܐ ܙܥܘܪܐ ܕܟܬܒ ܠܗ ܐܘܢܓܠܝܘܢ ܩܐ ܕܝܢ، ܐܡܪܐ ܝܠܗ ܩܐ ܫܡܥܘܢ: ܐܗܐ ܡܪܢ ܝܠܗ. ܚܙܝܡܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܩܕ ܝܕܥܝܬܘܢ ܘܝܕܥܚ ܟܠܢ، ܐܢܐ ܗܘ ܩܕܡܝܐ ܓܘܘܟܘܢ، ܠܝܬܢ ܚܕ ܐܢܫܐ ܡܢܢ، ܫܩܘܠܘܢ ܡܢ ܩܕܝܫܘܬܐ ܕܦܦܐ، ܘܨܠܝܡܘܢ ܗܠ ܕܗܘ ܪܓܐ، خادم ܐܚܪܝܐ ܓܘ ܥܕܬܐ ܕܡܫܝܚܐ، ܘܟܠܘܟܘܢ ܐܚܬܘܢ ܕܝܬܘܢ ܝܬܝܒ̈ܐ ܠܐܟܐ، ܠܝܬܢ ܚܕ ܡܢܢ ܡܨܐ ܥܒܕ ܚܕ ܡܢܕܝ ܕܠܐ ܗܘܝܐ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܢ ܠܐ ܡܨܐ ܦܠܚ ܚܕܐ ܥܓܝܒܘܬܐ ܐܢ ܠܐ ܗܘܝܐ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܥܓܝܒܘܝܬ̈ܐ ܡܢ ܩܕܝܫ̈ܐ، ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܥܓܝܒܘܝܬ̈ܐ ܡܢ ܣܗܕ̈ܐ، ܚܙܝܐ ܝܬܘܢ ܥܓܝܒܘܝܬ̈ܐ ܡܢ ܒܝܬ ܩܒܘܪ̈ܐ ܕܣܗܕ̈ܐ ܘܕܩܕܝܫ̈ܐ، ܐܝܢܐ ܐܢܝ ܟܠܝܗܝ ܟܐ ܥܒܕܝ ܠܗ ܚܝܠܐ ܕܝܗܝ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܕܝܘܡ ܬܠܡܝ̈ܕܐ، ܟܠܗ ܠܝܠܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܩܕ ܕܪܝ ܗܘܘ ܨܝܕܝ ܗܘܘ، ܠܐ ܡܨܝ ܠܗܘܢ ܨܝܕܝ. ܘܐܗܐ ܢܘܢܐ ܕܒܨܝܕܐ ܗܘܐ ܠܐ ܝܠܗ ܢܘܢܐ ܕܐܟܠܬܐ، ܐܠܐ ܝܠܗ ܗܘ ܒܪܢܫܐ ܩܕ ܒܨܝܕܐ ܝܢܐ ܠܓܒܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܝܟ ܕܐܡܝܪܗ ܡܪܢ ܩܐ ܫܡܥܘܢ: ܚܘܫ ܪܦܝ ܐܝܕܘܟ ܡܢ ܓܪܕܐ ܕܢܘܢ̈ܐ، ܥܒܕܢܘܟ ܨܝܕܐ ܕܒܢܝ̈ܢܫܐ. ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܢ ܠܐ ܡܨܐ ܥܒܕ ܚܕܐ ܥܓܝܒܘܬܐ ܐܢ ܠܐ ܗܘܝܐ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܝܡܢ ܕܡܪܢ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗܝ ܕܪܝܡܘܢ ܓܪܕܘܟܘܢ، ܗܝܓܗ ܡܨܝ ܠܗܘܢ ܐܚܟܝ ܩܕ ܓܪܫܝ ܗܘܘ ܠܗ ܓܪܕܐ ܒܚܝܠܐ. ܗܝܟ ܚܕ ܡܢܢ ܠܐ ܡܨܐ ܩܕ ܥܕܬܐ ܓܪܘܣ ܠܗ، ܐܢ ܐܡܪܚ ܐܚܢܢ ܒܘܬ ܥܕܬܐ ܕܡܕܢܚܐ ܓܪܘܣܚ ܠܗ، ܐܢ ܠܐ ܒܪܟܚ ܩܡ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܘܛܠܒܚ ܡܢܗ ܩܕ ܥܕܬܗ ܡܩܕܫ ܠܗ ܘܗܝܪܢ ܓܘ ܕܐܢܝ ܙܒܢ̈ܐ. ܗܝܟ ܚܕ ܫܘܬܦܘܬܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܓܒܐ، ܗܝܟ ܚܕ ܐܘܡܬܢܝܘܬܐ ܠܐ ܡܨܝܐ ܕܐܙܠܐ ܠܩܕܡܐ ܐܢ ܣܪܒܐ ܠܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܘܐܢ ܠܐ ܕܪܝܐ ܗܝܒܝܗ ܒܡܪܢ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܗܝ ܐܘܡܬܐ ܡܝܬܬܐ ܝܠܗ. ܐܚܢܢ ܝܘܚ ܒܡܫܝܚܐ ܐܣܝܪ̈ܐ ܐܚܟܝ. ܗܘ ܝܠܗ ܚܝܠܢ، ܗܘ ܝܠܗ ܫܘܠܛܢܢ، ܗܘ ܝܠܗ ܕܡܨܐ ܒܢܐ ܠܢ، ܗܘ ܝܠܗ ܕܡܨܐ ܡܩܝܡ ܠܢ. ܐܢ ܡܪܝܐ ܠܐ ܒܢܐ ܒܝܬܐ، ܣܪܝܩܐܝܬ ܠܐܝܢ ܒܢܝ̈ܘܗܝ، ܕܘܝܕ ܡܠܟܐ. ܐܢ ܡܪܝܐ ܠܐ ܒܢܐ ܠܗ ܒܝܬܐ ܕܥܕܬܐ، ܐܢ ܡܪܝܐ ܠܐ ܒܢܐ ܠܗ ܐܘܡܬܐ، ܐܢ ܡܪܝܐ ܠܐ ܒܢܐ ܠܗ ܚܕ ܐܬܪܐ، ܗܝܟ ܥܕܢܐ ܗܘ ܒܝܬܐ ܠܐ ܩܐܡ. ܩܐ ܒܘܬ ܕܐܗܐ ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܟܠ ܡܢܕܝ ܕܒܥܝܚ ܡܨܚ ܫܩܠܚ، ܒܫܡܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܢܢܩܝܬܐ ܝܠܗ ܕܚܬܡܢ ܗܡܙܡܬܝ ܒܕܐܗܐ. ܩܕ ܐܝܡܢ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܫܡܥ ܠܗ، ܓܘ ܠܘܬܟܐ ܝܗܘܐ، ܫܡܥ ܠܗ ܩܕ ܡܪܢ ܝܠܗ، ܣܒܒ ܝܘܚܢܢ ܐܡܝܪܗ ܩܐ ܕܝܗ ܡܪܢ ܝܠܗ. ܡܘ ܥܒܕ ܠܗ ܝܘܚܢܢ؟ ܡܘ ܝܠܗ ܒܟܬܒܐ ܩܐ ܕܝܢ؟ ܒܐܡܪܐ، ܚܕ ܪܝܫܐ ܡܚܐ ܠܗ ܣܘܕܪܗ ܥܠܘܗ ܣܒܒ ܫܘܠܚܝܐ ܝܗܘܐ. ܗܠܒܬ ܐܝܡܢ ܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܫܘܠܚܝܐ ܝܠܗ، ܡܢ ܥܠܘܠ ܠܒܝܫܬܐ ܠܐ ܝܠܗ ܠܒܝܫܐ، ܟܠܝܐ ܝܠܗ، ܒܨܝܕܐ ܝܠܗ ܢܘܢ̈ܐ ܘܫܪܟܐ. ܒܐܡܪܐ، ܚܕ ܪܝܫܐ ܡܚܐ ܠܗ ܣܘܕܪܗ ܥܠܘܗ، ܠܒܝܫܐ ܠܗ ܣܘܕܪܗ، ܐܬܐ ܠܗ ܩܕ ܐܬܐ ܠܓܒܐ ܕܡܫܝܚܐ. ܐܗܐ ܩܐ ܕܝܝ ܘܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܪܒܐ ܐܢܢܩܝܐ ܡܘܚܒ̈ܝ. ܣܒܒ ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܟܣ ܡܠܟܐ ܕܡܠܟ̈ܐ. ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܟܣ ܐܠܗܐ ܒܪܘܝܐ ܕܫܡܝܐ ܘܐܪܥܐ. ܫܡܥܘܢ ܟܐܦܐ ܒܐܬܝܐ ܝܠܗ ܟܣ خالق الكون. ܠܐ ܝܗܘܐ ܡܨܝܐ ܫܘܠܚܝܘܬܗ ܡܚܙܝ ܗܘܐ ܠܗ ܩܡ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܪܒܐ ܒܐܝܩܪܐ ܒܐܬܝܐ ܝܗܘܐ ܠܓܒܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ. ܐܗܐ ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܚܕ ܡܢܕܝ ܩܐ ܕܝܢ، ܡܠܘܦܐ ܝܠܗ ܩܐ ܕܝܝ ܩܕܡܝܬܐ ܘܚܪܬܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ ܐܘܪ̈ܙܐ ܘܢܩܒ̈ܐ. ܩܕ ܐܚܬܘܢ ܐܝܡܢ ܕܐܬܝܬܘܢ ܠܟܣ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ، ܕܝܠܗ ܪܙܐ ܕܦܓܪܗ ܘܕܡܗ ܠܐܟܐ، ܠܐ ܗܘܝܐ ܠܒܝܫܬܢ ܫܘܠܚܝܬܐ. ܠܐ ܗܘܝ ܐܘܪ̈ܙܢ ܣܕܪ̈ܢܝܗܝ ܦܬܝܚ̈ܐ، ܒܝܕܬ̈ܝܗܝ ܟܪ̈ܝܐ، ܠܒܝܫܬܐ ܕܟܘܒܘܝܐ ܠܒܫܝ، ܝܢ ܟܠܐ ܕܡܚܝ ܒܐܩܠܝܗܝ. ܠܐ ܗܘܝ ܢܩܒ̈ܢ ܠܒܝܫܬܝܗܝ ܠܐ ܡܩܘܠ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܢܩܒܐ ܕܝܢ ܪܫܗ ܠܐ ܡܘܟܣܬܗ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܢܩܒܐ ܕܝܢ ܠܒܝܫܬܐ ܥܝܩܐ. ܠܐ ܗܘܝܐ ܢܩܒܐ ܕܝܢ ܡܘܣܡܩܬܐ ܘܡܘܚܘܪܬܐ ܘܡܘܟܡܬܐ ܘܟܠܗ ܒܬܗ. ܐܚܢܢ ܐܝܡܢ ܒܐܬܝܐ ܝܘܚ ܠܓܒܐ ܕܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܒܝܘܡܐ ܕܚܕܒܫܒܐ، ܐܚܢܢ ܓܪܓ ܡܟܣܚ ܠܗ ܓܢܢ، ܐܝܟ ܕܒܐܡܪܐ ܝܠܗ ܐܘܦ ܡܠܐܟ̈ܐ ܐܝܬ ܠܗܘܢ ܐܫܬܐ ܓܘܠܦ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܕܐܬܝ ܩܡ ܡܪܝܐ ܦܬܝܗܝ ܡܟܣܝ ܠܗ، ܩܕ ܠܐ ܓܫܩܝ ܒܕܗܝ ܨܗܡܢܘܬܐ ܕܡܪܝܐ، ܣܒܒ ܠܐ ܡܨܝ ܓܫܩܝ ܒܡܪܝܐ. ܐܗܐ ܡܠܘܦܢ ܝܠܗ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܟܡܐ ܓܪܓ ܗܘܝܐ ܠܒܝܫܬܐ ܕܝܝ ܐܝܟ ܐܘܪܙܐ ܢܓܒ، ܐܝܡܢ ܕܐܬܢ ܠܥܕܬܐ ܩܕ ܫܩܠܢ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܡܪܢ. ܐܢܐ ܫܡܝܥܐ ܝܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܐܡܪܝ ܟܣܝ، ܠܒܝܫܬܐ ܕܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܠܗ ܗܠ ܗܕܟ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܐܡܪܐ. ܐܝܢܐ ܟܠ ܚܕ ܢܩܒܐ ܕܝܠܗ ܝܬܒܬܐ ܠܐܟܐ ܗܘܝܐ ܚܬܐ ܕܓܢܝ، ܘܟܠ ܚܕ ܐܘܪܙܐ ܗܘܐ ܐܚܘܢܐ ܕܓܢܝ. ܒܬ ܒܩܪܢ ܐܗܐ ܒܘܩܪܐ ܩܐ ܓܢܝ، ܚܪܬܐ ܩܐ ܕܝܘܟܘܢ. ܐܝܡܢ ܒܐܬܝܐ ܝܘܢ ܠܒܝܬܐ ܕܐܠܗܐ ܚܕܒܫܒܐ ܩܕ ܩܪܒܢ ܩܘܪܒܢܐ، ܩܐ ܡܢܝ ܒܥܝܢ ܡܚܙܝܢ ܓܢܝ؟ ܩܐ ܡܢܝ ܒܥܝܢ ܡܫܦܪܢ ܓܢܝ؟ ܩܐ ܡܪܝ ܥܒܕܝܫܘܥ؟ ܩܐ ܩܫܐ؟ ܩܐ ܫܡܫ̈ܐ؟ ܩܐ ܕܐܢ ܐܢܫ̈ܐ ܕܚܙܝ ܠܝ؟ ܝܢ ܩܐ ܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܕܝܠܗ ܓܘ ܫܡܝܐ ܕܫܡܝܐ ܐܝܢܐ ܒܚܙܝܐ ܝܠܗ ܗܕܝܐ؟ ܩܐ ܡܢܝ؟ ܠܐ ܒܥܝ ܠܢ ܐܚܢܢ ܐܘܪܙܐ ܡܫܝܚܐ ܩܕ ܐܬܚ ܣܕܪܢܢ ܦܬܝܚܐ. ܣܒܒ ܠܐ ܝܠܗ ܕܘܙ ܐܘܪܙܐ. ܟܠ ܚܕ ܡܢܢ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܐܝܡܢ ܕܐܙܠܚ ܩܡ ܚܕ حاكم، ܐܕܝܘܡ ܐܙܠܬ ܐܕܝܘܡ ܠcourt، ܚܕ حاكم ܩܪܝܘܟ ܝܠܗ، ܝܕܥܝܬܘܢ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ، ܒܠܟܐ ܠܐ ܝܕܥܝܬܘܢ ܝܠܗ، محامي ܕܝܠܗ محامي ܣܢܓܪܐ، ܩܢܘܢ ܝܠܗ ܠܐ ܡܨܐ ܟܠܐ ܩܡ حاكم ܠܐ ܗܘܐ ܠܒܝܫܐ suit ܘܢܝܟܬܝܐ ܡܚܝܐ، ܩܡ ܚܕ حاكم ܐܪܥܢܝܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܘܦ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܐܝܡܢ ܕܐܙܠܚ ܩܡ ܚܕ حاكم، ܠܐ ܡܨܚ ܐܙܠܚ ܠܒܝܫܐ ܫܘܪ̈ܬܬܐ ܘtennis shoes ܘܒܝܕܬܢ ܟܪܝܐ، ܣܒܒ ܚܕ ܪܝܫܐ ܒܬ ܛܪܕ ܠܢ ܩܡ ܬܪܥܐ. ܐܢ ܡܢ ܚܕ حاكم ܐܪܥܢܝܐ ܕܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܘܩܘܕܡܐ ܠܝܬ، ܗܕܟܐ ܬܚܡܘܢܐ ܝܘܚ ܘܡܝܩܘܪܐ ܝܘܚ، ܟܡܐ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ ܘܓܒܘܬܢ ܝܠܗ ܐܘܪ̈ܙܐ ܘܢܩܒ̈ܐ، ܐܝܟ ܕܫܡܥܘܢ ܡܚܝ ܠܗ ܠܒܝܫܬܐ ܒܓܢܗ، ܗܕܟܐ ܐܘܦ ܐܚܬܘܢ ܐܘܪ̈ܙܐ ܘܢܩܒ̈ܐ، ܪܒܐ ܐܝܩܪܐ ܡܬܝܬܘܢ ܓܘ ܠܒܝܫܝܬ̈ܘܟܘܢ، ܐܝܡܢ ܕܐܬܝܬܘܢ ܩܕ ܩܪܒܝܬܘܢ ܦܓܪܐ ܘܕܡܐ ܕܒܪܘܢܐ ܕܐܠܗܐ. ܘܝܫܘܥ ܡܫܝܚܐ ܚܡܐ ܩܐ ܟܠܢ، ܘܢܛܪ ܠܢ ܚܘܬ ܫܦܩܬܗ، ܘܩܪܝ ܠܢ ܠܕܗܝ ܡܠܟܘܬܐ ܐܒܕܝܢܝܬܐ. ܙܒܢܐ ܝܠܗ ܒܬ ܦܪܩܚ، ܒܬ ܐܙܠܚ ܡܘܚܒ̈ܝ، ܒܬ ܫܢܚ ܡܢ ܕܐܗܐ ܥܠܡܐ. ܟܠܢ ܡܪ̈ܐ ܕܓܢܗ̈ܐ ܝܘܚ، ܟܠܢ ܡܪ̈ܐ ܕܚܛܝܬ̈ܐ ܝܘܚ، ܟܠܢ ܟܐ ܢܦܠܚ ܘܒܩܝܡܚ، ܐܝܢܐ ܛܘܒܐ ܠܕܗܘ ܐܢܫܐ ܕܢܦܠ ܘܡܘܕܐ، ܘܛܘܒܐ ܠܕܗܘ ܐܢܫܐ ܕܛܠܒ ܦܚܠܬܐ. ܛܘܒܐ ܐܠܗ، ܣܒܒ ܐܠܗܐ ܝܠܗ ܫܒܘܩܐ ܕܚܛܝܬ̈ܐ. ܐܠܗܐ ܫܘܒܚܐ ܠܫܡܗ ܝܠܗ ܫܒܘܩܐ ܕܚܛܝܬ̈ܐ. ܐܠܗܐ ܒܪܟ ܠܘܟܘܢ ܩܐ ܡܨܝܬܘܟܘܢ. ܗܕܝܐ ܨܠܘܬܐ ܕܚܘܣܝܐ ܛܠܒܚ ܐܢܐ ܘܐܚܬܘܢ، ܡܪܝܐ ܦܚܠ ܠܗܘܢ ܓܢܗ̈ܢ ܘܚܛܝܬ̈ܢ، ܡܚܫܚ ܠܢ ܠܫܩܠܐ ܦܓܪܗ ܘܕܡܗ ܩܕܝܫܐ.